မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလုင်း လိုဝ်ဝႃႈ ပႃႈၶၢင်ႈႁိူၼ်းၼႆႉ လိုဝ်ဝႃႈ ၵူၼ်းၼႂ်းမူႇဝၢၼ်ႈႁဝ်းၼႆႉလႄႈၶႃႈ ထၢမ်ဝႃႈ ဢဝ်ႉ ဢၼ်ၼႆႉ မႂ်းပႆႇဢဝ်မေးၵွၼ်ႇႁႃႉ။ ဢလူဝ်း ဢေးၼႆႉ မႂ်းပႆႇဢဝ်ၽူဝ်ႁႃႉ ဢၼ်ဝႃႈ။ ဢလူဝ်း လုင်းၶႃႈ ပႃႈၶႃႈ ပေႃးမေးလိုဝ်ဝႃႈၽူဝ်ဢႃႉ ပေႃးမၼ်းႁႃငၢႆႈမိူၼ်ႁဝ်းၵႃႇၵၢတ်ႇ ၵႃႇသိုဝ်ႉၼိူဝ်ႉ သိုဝ်ႉပႃ သိုဝ်ႉၽၵ်း လိုဝ်ဝႃႈ သိုဝ်ႉယၢင်ႇၵေႃႈယဝ်ႉ တီႈႁဝ်းထုၵ်ႇၸႂ်ဢႃႉ ဢိူဝ်ႈ လႄႈႁဝ်းႁၼ်ၼႃႇ ႁဝ်းထုၵ်ႇၸႂ်ဢႃႉ ႁဝ်းသိုဝ်ႉမႃးၵမ်းလဵဝ်ဢႃႉ ပေႃးမၼ်းႁႃငၢႆႈမိူၼ်ၼၼ်ၼႃႇ။ ဢလူဝ်း တူဝ်လဵဝ်ၼႆႉ ၶႃႈမီးပဵၼ် 10 ၵေႃႉ 20 ၵေႃႉဢႃႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶူးၸီးဝိတ်ႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉၶဝ်ဝႃႈၼႃႇ လိုဝ်ဝႃႈ ၵူၼ်းတီႈတေမႃးယူႇၸွမ်းႁဝ်းၼႃႇ ၸူၼ်ပေႃးၵႄႇပေႃးထဝ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းႁႃယၢပ်ႇၶႃႈ မၼ်းဢမ်ႇလႆႈႁႃၵၼ်လႆႈငၢႆႈငၢႆႈ။ ၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ တီႈမႃးယူႇၸွမ်းႁဝ်းလႆႈ တီႈႁပ်ႉၵူႈမဵဝ်းၵူႈယၢင်ႇ တီႈႁဝ်းပဵၼ်လႆႈ ဢမ်ႇဝႃႈႁဝ်းတေမီး ဢမ်ႇဝႃႈႁဝ်းတေၽၢၼ် ဢမ်ႇဝႃႈႁဝ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ၶဝ်ၵေႃႈယူႇၸွမ်းႁဝ်းလႆႈၵူႈၶၢဝ်းယၢမ်းဢႃႉ။ ၵူၼ်းမိူၼ်ၼၼ်ႉ တူဝ်လဵဝ်မၼ်းႁႃယၢပ်ႇၶႃႈ။ လွင်းသင်ၵဵတ်ႇတူၺ်းၶႃႈလႄႈ ၵူႈဝၼ်းၼႆႉ ၵူၼ်းသူတ်ႇၼမ်ၶိုၼ်ႈ ၵူၼ်းတႅင်ႇငၢၼ်းဢေႇလူင်း ၵူၼ်းမီးလုၵ်ႈဢေႇလူင်း ၵူၼ်းထႆးၶဝ်ၶႃႈၼႃႇ သင်ၵဵတ်ႇတူၺ်းၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ပေႃးမီးႁၵ်ႉယဝ်ႉ မၼ်းလီၶိုၼ်ႈ ပေႃးမီးႁၵ်ႉယဝ်ႉ မၼ်းယႄႈလိူဝ်ၵဝ်ႇဢႃႉ ဢိူဝ်ႈ မၼ်းမီးယၢင်ႇလီၶိုၼ်ႈဢႃႉ ၸီးဝိတ်ႉယႄႈလူင်းဢႃႉ မၼ်းၵေႃႈႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းသူတ်ႇၼမ်ၶိုၼ်ႈၶႃႈ။ ပေႃးယူႇၵေႃႉလဵဝ် မၼ်းသပၢႆးၸႂ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ မၢင်ၵေႃႉပိူၼ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈမီးလူး တႄႇဝႃႈ ပေႃးမီးဢႃႉ ပေႃးပိုတ်ႇၸႂ်ဢႃႉ မၼ်းၼိူၺ်ႇၸႂ် မၼ်းပူတ်ႇႁူဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ၵွၼ်ႇတီႈႁဝ်းဢဝ်ၽႂ်ၵေႃႉၶဝ်ႈမႃးယူႇၸွမ်းႁဝ်းဢႃႉ ႁဝ်းၵေႃႈတွင်ႈၼႄႈၸႂ် ၶဝ်ဝႃႈၶဝ်ႁၵ်ႉႁဝ်းတႄႉ ၶဝ်ႁၵ်ႉၶွပ်ႈၶူဝ်းႁဝ်း ၶဝ်လႆႈယူႇၸွမ်းႁဝ်းလႆႈတႄႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈမႃးယူႇၸွမ်းၵၼ်ႁႃႉ ၸူင်ႈၶႄႈပရူဝ်ႇမူဝ်းသျိၼ်း 6 လိူၼ် 1 ပီ မိူၼ်ၼၼ်ဢေႃႈ ပိူဝ်ႇၵၼ်ဢေႃႈ။ ပိူဝ်ႇၵၼ်ၵႂႃႇပႅတ်ႈၵၼ်ႁႃႉ တွင်ႈၵၢၼ်လိူမ်ႈတူၼ်ႈမႂ်ႇပွႆႇပွႆႇ တွင်ႈၵၢၼ်လိူမ်ႈတူၼ်ႈမႂ်ႇတိၵ်းတိၵ်း မၼ်းၵူၼ်းႁဝ်းမၼ်းမီးၽႂ်ၶႂ်ႈလိူမ်ႈတူၼ်ႈမႂ်ႇတိၵ်းတိၵ်းလႃႇၶႃႈ ပေႃးမီးၵေႃႈၶႂ်ႈမီးၵေႃႉလဵဝ် ယူႇၸွမ်းႁဝ်း ယူႇၸွမ်းၶဝ်ၵေႃႉလဵဝ် မီးၶဝ်ၵေႃႉလဵဝ် ယူႇၸွမ်းၵၼ်ၸူၼ်ပေႃးထဝ်ႈပေႃးၵႄႇဢႃႉ ဢိူဝ်ႈ ပေႃးၵႄႇဢႃႉ ဢိူဝ်ႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈၼၼ်ၼႃႇ ၵူၼ်းႁၵ်ႉၵၼ်ႁဝ်းမိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈ ဢူႈထဝ်ႈမႄႈထဝ်ႈႁဝ်း ပႃႈႁဝ်းလုင်းပႃႈၼႃႉဢၢဝ် ပိူၼ်ႈႁၵ်ႉၵၼ်ၼႆႉႁိုဝ်ၼေႃႈ ပိူၼ်ႈထိုင်ယူႇၸွမ်းၵၼ်လႆႈပေႃးထဝ်ႈပေႃးၵႄႇၼၼ်ႉၼႃႇ ၶႃႈၵေႃႈၶႂ်ႈႁူႉမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ။ ယူႇၸွမ်းၵၼ်ပဵၼ် 50 ပီ 60 ပီဢႃႉ တႄႇတူဝ်လဵဝ်ၶႃႈႁၼ်ၼႃႇ တႄႇၵေႃႈၶႃႈၵမ်ႈၼမ်ဢႃႉ သူၼ်ႇမၢၵ်ႈဢႃႉ ဢမ်ႇၵိူၼ်းပီ 2 ပီ 4-5 ပီ လိူၵ်ႈၵၼ်ဢႃႉ မီးလုၵ်ႈၸွမ်းၵၼ်ၵေႃႈယင်းပႅတ်ႈၵၼ်လႆႈဢႃႉၶႃႈ ဢိူဝ်ႈ ပေႃးၼၼ်ႁဝ်းဢဝ်ၽႂ်မႃး ပဵၼ်ၵူႈၸီးဝိတ်ႉႁဝ်း တွင်ႈတူၺ်းလီလီၶႃႈ ပေႃးမီးဢမ်ႇလီၶိုၼ်ႈ ဢမ်ႇမီးလီၵႂႃႇ ယူႇၵေႃႉလဵဝ်လီၵႂႃႇ ဢၢတ်ႇၸႃႇငဝ်ဢိတ်းၼိုင်ႈ တႄႇၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈယင်းဢူဝ်ႇၶေႇဢႃႉ ၶႃႈဝႃႈၼႃႇ မိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၵေႃႈၶႂ်ႈမႃးဢုပ်ႇၼႄမူတ်းၼၼ်ႉလႄႈ ၶႂ်ႈမႃးလၢတ်ႈၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၼေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မီးမၼ်းၵေႃႈတွင်ႈလီၶိုၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။